नमस्कार, मेरा नांऽ शिवांशी शर्मा ऐ। में GCW परेड कालेज च पढ़नी आं। मेरा रोल नंबर 2714 ऐ। में BA दूए समैस्टर दी छात्रा आं। मेरी कम्युनिकेटिव डोगरी दी प्रोफेसर डाक्टर गंगा शर्मा होर न। तुसें सभनें गी इस राड़े दे ध्यार दियां मतियां-मतियां मबारखां। एह् राड़े दा ध्यार गी अस फसली ध्यार जां मिंजरें दा मेला बी आखने आं। एह् ध्यार हाड़ म्हीने दी संगरांदी गी शुरू होंदा ऐ ते सौन म्हीने दी संगरांदी गी खत्म होंदा ऐ। इस ध्यार लेई मती ज्यादा खुशी कुड़ियें च दिक्खने गी मिलदी ऐ कि उʼनें बी इक मौका मिली जंदा ऐ आपसी मेल-जोल बधाने दा, कन्नै नमीं-नमीं स्हेलियां बनाने दा। इस ध्यार दे त्रै मकसद न। पैह्ला मकसद एह् ऐ, एह्दे जरिए अस बीएं दी परख करने आं कि साढ़े अग्गें औने आह्ली फसल कनेही होग। दूई मकसद एह् ऐ कि एह्दे जरिए अस भाईचारा, आपसी प्रेम भाव गी बधाई सकने आं। त्रीया मकसद एह् ऐ कि एह् घरै दे बंदे दी अच्छी सेह्त, अच्छी जिंदगी दी प्रार्थना करने आस्तै लाए जंदे न। पैह्ले दे संदर्भ च दिक्खेआ जा, ओल्लै राड़े सिर्फ घरै दे मर्दे दे नांऽ राहे जंदे हे। ओल्लै साढ़ा समाज इक पुरुष प्रधान समाज हा। ओल्लै कुड़ियें गी मुड़े दे बराबर नेईं मन्नेआ जंदा हा, ना गै मुड़ें दे बराबर सम्मान दित्ता जंदा हा। अज्ज दे संदर्भ च दिक्खेआ जा, साढ़ा समाज इक पुरुष प्रधान समाज नेईं ऐ, बल्कि कुड़ियें बी ओह् सम्मान दित्ता जंदा ऐ जेह्की इक मुड़े गी दित्ता जंदा ऐ। अज्ज दे समें च बी राड़े राहे जंदे न। घरै दे मर्दे दे नांऽ नेईं, बल्कि घरै दे हर इक जीव दे नांऽ राहे जंदे न। इस ध्यार उप्पर कुड़ियां हर तारै गी राड़े गी चित्तरदियां न ते बक्ख-बक्ख चाल्ली दे पकवान बनांदियां ते गीत गांदियां न। इस हर तारै गी पक्कने आह्ले पकवानें गी अस निक्का रुट्ट आखने आं ते जिस दिन एह् राड़े दा ध्यार खत्म होंदा ऐ, उस दिन अस बड्डा रुट्ट मनाने आं ते इसी मती खुशी ते उत्साह कन्नै मनाने आं। इस राड़े दे ध्यार उप्पर साढ़ी प्रोफेसर होरें बी इक वर्कशाप चलाई ही, जेह्ड़ी 15 जून गी शुरू होई ही ते 15 जुलाई गी खत्म। इस वर्कशाप दे चलदे में जेह्ड़ा किश सिक्खेआ, ओह् में तुंʼदे अग्गें दस्सन बी लग्गी आं ते कन्नै सनान बी लग्गी आं। इस वर्कशाप दे दौरान असेंगी मता किश सिक्खने गी मिलेआ ऐ। पैह्लें ते असेंगी एह् पता चलेआ कि राड़े नांऽ दा बी कोई ध्यार होंदा ऐ ते दूआ एह् पता चलेआ कि एह् ध्यार इक म्हीने दा नेईं, बल्कि पूरे म्हीने दा ध्यार ऐ ते इसगी कुड़ियां गै मनांदियां न। इस वर्कशाप दे चलदे में एह् सिक्खेआ कि एह् ध्यार साढ़े जीवन च केह् थाह्र रखदे न। एह् सिक्खने गी बी मिलेआ कि ध्यार दे जरिए अस अपनी डोगरा संस्कृति गी बी बढ़ावा देई सकने आं। इस वर्कशाप दे चलदे में एह् बी सिक्खेआ कि अस अपनी सेह्त गी किʼयां ठीक रक्खी सकने आं इस तनाव भरी जिंदगी कोला। कन्नै एह् बी सिक्खेआ कि योगा गी बी असें अपनी दिनचर्या च शामिल करना चाहिदा। इस ऑनलाइन वर्कशाप दे चलदे साढ़े कन्नै डाक्टर वीणा गुप्ता मैम जी बी मिलन आए दे हे ते उʼनें बी साढ़े कन्नै अपना एक्सपीरियंस शेयर कीता ते कन्नै असेंगी इक बड़ी अच्छी सीख दित्ती कि अस किʼयां अपने जीवन दे मुकाम गी हासल करी सकने आं। इस वर्कशाप दे चलदे मिगी अपने आप कन्नै पहचान होई ऐ। मिगी मेरे अंदर छिपे दे हुनर दा पता चलेआ ऐ, जिʼयां चित्रकारी करना, पकवान बनाना, सकोलड़े बनाना बगैरा। इस वर्कशाप च में जेह्ड़ा किश सिक्खेआ, उसगी पूरी कोशश कीती ऐ अपने जीवन च शामिल करने दी। इस वर्कशाप दा मता श्रेय साढ़ी मैम गी जंदा ऐ, जिʼनें इस वर्कशाप दे चलदे असेंगी मता किश सखाया ऐ, साढ़े अंदर छिपे दे हुनर गी बी जगाया ऐ, साढ़े अपने आप कन्नै पहचान करवाई ऐ। इस लेई में मैम हुंदा मता-मता धन्नवाद करना चाह्न्नी आं। जिʼयां कि तुस जानदे ओ, अज्ज दा माह्नू अपने आप च गै जां इस इलैक्ट्रानिक दुनिया च गै व्यस्त रौंह्दा ऐ, जेह्दे कारण ओह् इʼनें ध्यारें गी बल्लें-बल्लें भुल्ला करदा ऐ। हून साढ़ा एह् फर्ज बी बनदा ऐ, कन्नै जिम्मेवारी बी, कि अस इʼनें ध्यारें गी अपने आप च, अपने समाज च, कन्नै अपने औने आह्ली पीढ़ी च जिंदा रखचै। इसी जिंदा रक्खने दा इक्कै साधन ऐ कि अस इʼनें ध्यारें गी हर साल मती खुशी ते उत्साह कन्नै मनाचै, कन्नै जेह्ड़े लोक एह्दे बारै नेईं जानदे, उʼनें बी इʼनें ध्यारें दे बारै सनाचै ते ओह् बी एह् ध्यार अपने खुशी कन्नै, कन्नै उत्साह कन्नै इʼनें ध्यारें गी मनान। हून में अंत च एह् प्रण लैना चाह्न्नी आं कि में इʼनें ध्यारें गी हर साल मती खुशी ते उत्साह कन्नै मनांग गै, कन्नै जेह्ड़े बंदे नेईं जानदे इस ध्यार दे बारै, उʼनें बी सनांग। धन्नवाद।